Hello, hello. อ๋อ นะครับ สวยงามครับ สวยงามครับ สุดยอดครับ สุภาพบุรุษครับ ขอมอบรางวัลก่อนครับ อย่าเพิ่งลงครับ จะมี နမ်းယို มอบรางวัล နီသွဉ်းသီး ကော်မတီခွန်မြင့် အီးဖေႏထင်ႏဆုလွေꩻ။ ကျူးလုဲင့် ကျူးလုဲင့်အစားနဝ်ꩻ၊ စပေါꩻ မဉ်ႏကျူးလုဲင့်အစား ယမဉ်ႏနဝ်ꩻ ကရပ်သွံဆု၊ ရပ်ဆုမိဉ်ꩻတွိုင်နဝ်ꩻ၊ ရပ်ဆုမိဉ်ꩻတွိုင်နဝ်ꩻ နံတဆံငါး ဒိုင်ကနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻလဲ့ ခွေနဝ်ꩻလဲ့ အတာႏဟဝ်ဒဲႏ မွေးတဝ်း မစာ။ စံမဉ်ႏလင်လ အဖေတခွေခွေ ကစာဆုမခါလင်လ နမ်းလို့နဝ်ꩻ။ ကမာꩻလဲ့တရာ၊ ကမာꩻလဲ့တရာ။ ခွန်တွယ်ဒဲႏ အီးထင်ႏဆုနဝ်ꩻ၊ အီးထင်ႏဆု ငတ်ꩻစွယ်နဝ်ꩻ၊ ငတ်ꩻစွယ် ပွယ်နဝ်ꩻ เดี๋ยวย้อนด้านหลังเนาะ ခွန်တွယ်နဝ်ꩻ ထင်ႏကီအော့၊ ခွန်တွယ်နဝ်ꩻ၊ ခွန်တွယ်ဒဲႏ အီးဆုဖေႏ ဘဲန်းမာဆီနဝ်ꩻ။ နမ်း ခွန်မောင်တွယ်နဝ်ꩻ ဒဲႏ အီးဖေႏလွေꩻ ထဲယင်း အဆု။ ငတ်ꩻစွယ်နဝ်ꩻ။ ကဆိုဒဲႏ အမိဉ်ꩻလဲ့နဝ်ꩻ ဒီးဟိုလဝ်းက ကထောင်ဆယ်ခရစ်။ မွေးစုယိုနဝ်ꩻ တကျူးလုဲင့် တကျူးလုဲင့် စား ယိုနဝ်ꩻ နီကဟဲဒဲႏ ပအိုဝ်ႏယိုယာနဝ်ꩻ တကျူး ကထဲ ငါ ကမာꩻဟောင်ချရာ မဟာဗိုလ်။